Dios es el creador. Dawan yaka diluhi yaka lahiwi yamnake. El Hijo de Dios se llama Jesucristo. Rampalnike te witing walanes yaka Jisas Kraist ke. Jesucristo es el Salvador. Jisas Kraist yaka rampalnike alas nuhnike. Jesucristo no se llama Papangmini. An Jisas Kraist yaka witing ayangni awasaki Papangmini. Jesucristo no es Papangmini. An Jisas Kraist yaka witing ayangni awasaki Papangmini. Papangmini nada tiene con Jesucristo. Papangmini yaka Jisas Kraist karak yaihnit kiwasake. Jesucristo es el perfecto hombre. An Jisas Kraist yaka rampalnike alas barangnike. Jesucristo es el perfecto Dios. Jisas Kraist yaka rampalnike te witing yaka Dawanke. La Biblia dice sobre Jesucristo: An Baibil yaklawi yulwi Jisas Kraist. Jesucristo es. An Jisas Kraist yaka. Jesucristo es el primero y el último. Rampalnike te Jisas Kraist yaka tatuna an laskatke. Jesucristo dijo: An Jisas Kraist yaklawi yulna: Yo soy el primero y el último. Rampalnike te yangke te tatuna yaka laskat yaka. Jesucristo es el principio y el fin. Jisas Kraist yaka ke te tatuna yaka laskat duwaywa yaka. Jesucristo es el que es, An Jisas Kraist yaka witing ke te. y que era, Witingrang yaka. y que ha de venir. An kaywarang yaka. Jesucristo es Dios poderoso. An Jisas Kraist yaka ke te rampalnike kingas nuhne parasne duwa yaka. Jesucristo es Dios. Jisas Kraist yaka rampalnike Dawan. Quien ha manifestado en carne. Rampalnike muhmuhne ko dawak bukna yaka. Jesucristo es el verdadero Dios An Jisas Kraist yaka rampalnike Dawan. y la vida eterna. Rampalnike primayana yaka. Jesucristo es nuestro Salvador An Jisas Kraist yaka ke rampalnike Dawan nuhnas yaka. y gran Dios. An rampalne Dawan nuhne. Jesucristo es Dios bendito An Jisas Kraist yaka rampalnike Dawan as klindine. sobre todas las cosas. An di balna luhi yakat. Jesucristo es Dios An Jisas Kraist yaka rampalnike Dawanke. como su Padre es Dios. Rampalnike witing papangne yaka Dawanke. Jesucristo dijo: An Jisas Kraist yaklawi yulna: Yo y el Padre somos uno. Yang an papangke karak yaka aslah yang ite. Jesucristo es la imagen de Dios invisible. An Jisas Kraist yaka yulwi ramke ite yang malnakaw an lahikaw bek yaka yangke ite Dawan. Jesús es el Cristo, An Jisas yaka el Mesías, rampalnike witingrang. el Hijo del Dios viviente. Rampalne witing walanes yaka ban kayraban. Jesucristo es el Hijo del Altísimo. Rampalnerang Jisas Kraist yaka witing walanes ban kayrabanrang. Jesucristo es Hijo unigénito de Dios. Jisas Kraist yaka rampalnerang witing walanes aslah hunik walyaknarang yaka. Jesucristo es el Hijo amado de Dios. An Jisas Kraist yaka rampalnerang witing walyakna muhni yaka witingrang. Jesucristo es Emanuel, An Jisas Kraist yaka rampalne witing walanes Emanuelrang ite. que traducido significa An lanakaw kat Dios con nosotros. rampalne Dawan yaka mayang karak ke. Jesucristo es el Señor. An Jisas Kraist yaka rampalne witing kingke. Jesucristo dijo: An Jisas Kraist yaklawi yulna: Ustedes me llaman Maestro y Señor, Manna lawayangku yayultamana manna kingki manke. y tienen razón, porque lo soy. Rampalnike yultamana kapot ram yangki ite. Jesucristo es el Señor de todos. Rampalnike Jisas Kraist yaka diluhikaw yaka witingki. Jesucristo es el Señor de señores. Rampalnike Jisas Kraist yaka ke king balna luhi kingnina. Jesucristo es el Señor de gloria. Rampalnike Jisas Kraist yaka ke diluh balna kaw bek ingnina yaka witing ke. Jesucristo es el Señor de todos los que están en los cielos. An Jisas Kraist yaka kite rampalnike mako bang yaka an saw ko bang balna yaka luhikaw. Jesucristo es el Señor de todos los que están en la tierra. An Jisas Kraist kawpa kite saw akat bang balna luhikaw. Jesucristo es el Señor de todos los que están debajo de la tierra. An Jisas Kraist kawpak walik kite saw dinit ko bang balna risdo na bang balna yaka. Jesucristo es el soberano de los reyes de la tierra. Rampalnike sawne wita akat luhiko duwe watwa yaka witing kite Jisas Kraist. Jesucristo es el Rey de reyes. Ramh palni ki Jisas Kraist kite king balna kingnina yaka. Cuando Jesús nació en Belén, an Jisas yaka tus atna taimni kat, a los pastores se les apareció un ángel y les dijo: an sumalyang balna witing muhnit kau kalahwi ingsal as kiwi kalahna rang. Os ha nacido un Salvador. An ramh palni yaka akat yaka alas tus atna atna rang. Que es Cristo el Señor. Ramh palni rang Jisas Kraist rang. Jesucristo es el Salvador del mundo. An Jisas Kraist rang ramh bal kingnina yaka mundo balna luih kau kingnina. Jesucristo es el autor de la salud eterna y salvación eterna. Ramh palni rang Jisas Kraist rang di luih kau ilp mai munu an pri ma yakna alni yaka witing rang. Para todos los que le obedecen. Waisa muihni yaka witing kau kulwa muihni. Jesucristo es el autor de la vida. An Jisas Kraist ki ramh palni ki di luih kau mayana muihni. Jesucristo es el principio de la creación. An ramh palni ki Jisas Kraist yaka di tatuna kaupak aisa yamwi kaina balna yaka. Jesucristo es la resurrección y la vida. An Jisas Kraist ki ramh palni ki dauna kaupak pri ma yakna muihni yaka. Jesucristo dijo: an Jisas Kraist yaklauwi yulna: Yo soy la resurrección y la vida. Yang kite manna kaupak mana laihtik launa yang primanana yang yaka. El que cree en mí, waisa muihni yang kau kulwa kat, aunque esté muerto, vivirá. Aunque dauna tus karang bik yakat yaka laihwi yaklauna karang ite. Está escrito sobre Jesucristo: Ramh palni ki Jisas Kraist ayangni kau ulna sak ki. En el principio era el Verbo. Ramh palni rang tatuna yaka witing rang. Y el Verbo era con Dios. Ramh palni witing rang yaka ramh palni Papang rang. Y el Verbo era Dios. Ramh palni yaka ramh dini yaka ramh palni Dawan rang. Este era el principio con Dios. Ramh palni tatuna kaupak yaka ramh palni Dawan rang. Todas las cosas por él fueron hechas. Di balna luih yaka witing ayangni kau yamna rang. Y sin él nada de lo que es hecho fue hecho. Witing kaupak di as kau bik sip sait kau kalahna wasa rang. En él estaba la vida. Ramh palni witing kau walik rang pri lani sak rang. La vida era la luz de los hombres. Ramh palni ki muih yaka tanni ki yaka ingnini yaka yakat sak rang. Jesucristo es la luz verdadera. Ramh palni ki Jisas Kraist kau walik ki ingnini yaka sak rang. Jesucristo es la luz del mundo. Ramh palni Jisas Kraist kau walik ki sauni akat yaka ingni sak yaka. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklauwi yulna: Yo soy la luz del mundo. Ramh palni ki sauni akat ingnini dalwa yaka yang kite. El que me sigue no andará en tinieblas. Waisa muihni ki yang kau uski tuiwa yaka puksani kau likawasa karang kite. Sino que tendrá la luz de la vida. Ramh palni yaka ingnini nuhni yaka duna karang ite. Dice la palabra de Dios: An Baibil yaklauwi yulwi aput. El pueblo asentado en tinieblas. Ramh palni ki aka tawanni yaka puksani kau sabatna bang ki. Vio una gran luz, lo que es Jesucristo. Ramh palni rang yaka ingnini yaka talalana taimnit Jisas Kraist rang. A los que vivían en región y sombra de muerte. Yakat dawak dauna pas kaupak puksani balna kaupak talalana rang. Una luz les resplandeció. Yakat yaka ingnini as dawak tukna rang. Y esta luz es Jesucristo. Yaka ingnini yaka Jisas Kraist rang. Jesucristo es la luz de la revelación a los gentiles. Jisas Kraist kaupak walik rang ingnini yaka amana kau niningna kana rang yaka. Jesucristo es la luz que brilla en las tinieblas. An Jisas Kraist kaupak walik ki puksani kaupak dawak dalwa yaka. Y las tinieblas no lo comprendieron. Kauna puksani muihni balna yaka tanka duduwasa rang. No la dominaron. An laihwi sip babahwasa rang. Jesucristo es por quien fue hecho el mundo. Ramh palni ki Jisas Kraist kaupak walik ki sauni aka laihwi yamna rang. El mundo fue hecho por medio de Jesucristo. Aka sauni wita akat aka Jisas Kraist kaupak walik di kalahna. Jesucristo es la vida. An Jisas Kraist kaupak walik ki ma paras ki sak yaka. Jesucristo es el camino. An Jisas Kraist kaupak walik ki ta as yamni yaka. Jesucristo es la verdad. Jisas Kraist kaupak walik ki di ramh dini sak yaka. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklauwi yulna: Yo soy el camino, Ramh palni ki yang walik ki ta as yamni yang yaka. la verdad An di ramh dini. y la vida. Ramh primanana yang. Nadie viene al Padre sino por mí. Yang kaupak muih uk kaiwasa ki, yang walik ki Papang. Jesucristo es el pan de vida. An Jisas Kraist walik ki ramh as ki bred as yamni yaka. Jesucristo dijo: An Jisas Kraist yaklawi yulna: Yo soy el pan de la vida. Yang walik kite bred as yamni yang yaka. El que viene a mí no tendrá hambre, Waysa muhni ki yang ko kaywa yaka yuhni kallahiwa sakarang ite. y el que cree en mí nunca tendrá sed. Waysa muhni ki yang ko kaywa yaka dinit buhwa sakarang kite. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklawi yulna: Yo soy el pan de la vida. Yang kite bred as yamni yang yaka. Jesucristo es el pan vivo que descendió del cielo. Ram palni ki Jisas Kraist kawpak walik ki pan as yamni dawak bukna yaka maya kawpak. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklawi yulna: Yo soy el pan vivo que descendió del cielo. Yang kite maya kawpak bred as yamni dawak bukna yaka. Si alguien come de este pan, Waysa muhni yaka aka bredni kaswa kat, vivirá para siempre. ban kayra ban karang ite. Y el pan que yo daré por la vida del mundo es mi carne. Ram palni kite aka bredni aka saw muhni bala ko diyaka yang muhki palni kite. Jesucristo es nuestra salud y sanación. Ram palni kite Jisas Kraist yaka muhni nuhni aka yaka kite prilani duwaywa yaka. Porque por sus heridas An witing pilawni kawpak fuimos nosotros sanados y curados. Ram palni ki mayang yaka mawi prilani duna mayang ite. Jesucristo es el buen pastor. An Jisas Kraist yaka ram as sumalyang as yamni ke. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklawi yulna: Yo soy el buen pastor. Yang ke sumalyang as yamni yang yaka. El buen pastor su vida da por las ovejas. Sumalyang as yamni temni kat yaka witing yaka walanis balna yulni witing kawi. Yo soy el buen pastor Yang ke ite sumalyang as yamni. y conozco mis ovejas y las mías me conocen. An yang talayang ite waysa walakis balna yaka yang uski tuhuywi ite yang biridi talayang ite. Jesucristo es el príncipe de los pastores. An Jisas Kraist yaklawi yulwi te witing walik ke diluh yaka yakat sak yaka. El pastor supremo. An yakat yaka walyakna balna yaka. Jesucristo es la puerta. An Jisas Kraist yaka witing kite pamuhta. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklawi yulna: Yo soy la puerta. Yang kite pamuhta yamni. El que por mí entrare será salvo. Waysa muhni yaka pamuhta ulik kawa yaka prilani duna karang. Y entrará An kawarang. y saldrá. Kalahwarang. Y hallará pastos. Ram palni yaka yakwarang ite di basta yamni yaka duna karang. Y nadie viene al Padre sino por mí. Waysa muhni ki yang kawpak kaywa sakat di as diska ke. Jesucristo es el que abre y nadie cierra. Jisas Kraist walik kite pamuhta apahwa katbik muih asbik tahiwa sakarang ite. Y él cierra y nadie abre. Witing tingni tahiwi da katbik muih asbik kibik urahwa sakarang ite. Jesucristo es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. An Jisas Kraist kawpak walik ki chip bin as yamni yaka witing kaw walik prilani dunatnini yaka. Jesucristo es el Maestro. Jisas Kraist kite mayang yaka, mayang mabaski yaka. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklawi yulna: Ustedes me llaman Maestro y Señor, Manna lawa ya yultaman te manna yaka sumalyang mana. y tienen razón, porque lo soy. An ram pali yultamana kapot yang kite. Ustedes no dejen que los llamen rabí, An manna yulta mana ka datanang kat rabi yaka mana yulnin awas kite. porque uno es su maestro, el Cristo. Manna yaka ram palni ki ite manna Jisas Kraist as duta mana yaka ki mana sumalwe. Jesucristo es el consejero. An Jisas Kraist yaka kite diluh yaka ilp mana munwa yaka. Jesucristo es el príncipe de paz. Ram palni ki Jisas Kraist kawpak walik ki prilani manawa yaka. Jesucristo es nuestra paz. Jisas Kraist kawpak walik ki yakat yaka mayang prilani sak yaka. Jesucristo es el redentor. An Jisas Kraist kawpak walik ki diluh yaka tatuna taduwa yaka. Jesucristo es el libertador. Jisas Kraist kawpak walik ki yakat yaka prilani sak ke. Jesucristo es el todopoderoso. Jisas Kraist yaka ram palni ki parasni nuhni duwe. Jesucristo tiene las llaves del infierno y de la muerte. An Jisas Kraist kawpak walik kite kini nuhni yaka witing tingni ko dawna yaka kini duwa sak yaka. Jesucristo es quien puso fin a la muerte. Ram palni kite Jisas Kraist kawpak walik ki las kat yaka dawna yaka wiyana yaka. Jesucristo es quien destruyó al diablo. An Jisas Kraist kawpak walik ki Setan kaw tuklakna yaka. Jesucristo es el que se manifestó para destruir las obras del diablo. Jisas Kraist kawpak walik kite Setan wark yamwi kiwak witing yaklawi tingni kawpak tuklakna yaka. Jesucristo es la cabeza de todo principado y potestad. Diluh minit yakat yaka Jisas Kraist walik ki tatuna duwa yaka. Jesucristo es el gobernante y guía. An Jisas Kraist kawpak walik ki mayang ko may duwi watwa yaka. Que apacienta y pastorea el pueblo de Dios. An yaka walik ki te Kristian balna kau tawan kau ilp di munwa yaka. Jesucristo es el profeta. Jisas Kraist walik ki te ma witing surya lasyemni walyakna yaka. Jesucristo es el Verbo, la Palabra de Dios. An Jisas Kraist kaupak walik ki yulwa yaka witing yulni nuhni yaka. Jesucristo es el León de la tribu de Judá. An Jisas Kraist kaupak walik ki witing di welas nuhna si yaka. Jesucristo es la estrella resplandeciente de la mañana. Jisas Kraist kaupak walik ki yala nunuhni ka dawak dalwa yaka. Jesucristo es el sol de justicia. Jisas Kraist kaupak walik ki ma ya kaupak dawak klin bukwa yaka. Y en sus alas trae la salvación y salud. Witing lawani kaupak panabas balna yaka duaiwi mayana ki. Jesucristo es el juez justo. An Jisas Kraist walik ki mayang mabaski ki. Jesucristo es el juez de los vivos y de los muertos. An Jisas Kraist kaupak walik ki mayang mabaski ka dauna kaupak duaiwa dini yaka. Jesucristo es el Santo y el Justo. An Jisas Kraist kaupak walik ki di klin dini yaka, di ramh dini yaka. Jesucristo es nuestro abogado, intercesor para con el Padre. An Jisas Kraist kaupak walik ki di luh yaka mayang mayulki wauwa sak yaka. Jesucristo hombre es el único mediador entre Dios y los hombres. Jisas Kraist kaupak walik ki alas yaka ramh palni mayang kau ilp mai munwa sak yaka ahal balna pas kau. Jesucristo es el Hijo del Hombre. An Jisas Kraist kaupak walik ki ramh palni ki ahal balna yaka pasning niyat sak yaka. Jesucristo es el hombre. An Jisas Kraist ki ramh palni alas barangni. Jesucristo es la cabeza sobre todas las cosas en la iglesia. Jisas Kraist kaupak walik ki prias uni balna yaka ti yaka witing ta duwa yaka. Jesucristo es la cabeza del cuerpo que es la iglesia. An Jisas Kraist walik ki tunani yaka witing ta duwa yaka prias uni balna kau. Jesucristo es el Santo, el Verdadero. An Jisas Kraist walik ki alas klin yaka, di ramh dini yaka. Jesucristo es el autor y consumador de la fe. An Jisas Kraist kaupak walik ki ramh palni witing kasakni yaka, nuhnini kulna yaka. Jesucristo es el sacerdote eternamente. An Jisas Kraist walik ki anas ta yapni duwi watwada muihni yaka. Jesucristo es gran sumo sacerdote. Ramh palni ki witing kaupak walik ki, Jisas Kraist kaupak walik ki di balna duaina yaka. En la Biblia, an Baibil yaklauwi, en el Nuevo Testamento, Yul Wisam yakat yulwi, en la carta a Colosenses, carta de Colosenses kau yulwi, capítulo 1, versículos del 15 al 20, capítulo 1, verso 15 kau 20 yakat. Está escrito sobre Jesucristo. Aput yaklauwi Jisas Kraist ulwi dana sak ki. Jesucristo es la imagen del Dios invisible. Jisas Kraist yaka ramh palni kiti wayani dana sak ki. Jesucristo es el primogénito de toda la creación. Jisas Kraist kaupak walik ki di luh yaka dana sak yaka. Jesucristo, es en él que fueron creadas todas las cosas. Jisas Kraist kaupak walik ki di balna luh yaka yamna sak yaka. En los cielos como en la tierra. An ma yakau kapat sau akat bik. Jesucristo, es en él que fueron creadas todas las cosas. An Jisas Kraist kaupak walik ki di balna luh yaka yamwi kiwi sarani lahina yaka. Visibles e invisibles. An malna kau yaka an klir kau sak yaka. Jesucristo, es en él que fueron creados tronos. An Jisas Kraist kaupak walik ki witin basni kapat kiwi payamwi duna yaka. Dominios. An witing parasni nuhni yaka. Poderes y autoridades. Ramh palni witin parasni nuhni yaka mayang kau dana yaka. Jesucristo, todo ha sido creado por medio de él y para él. An Jisas Kraist kaupak walik ki di luh yaka yamwi duna an witin makpah bik. Jesucristo es quien ha existido antes de todas las cosas. Jisas Kraist kaupak walik ki di ante di baya kau satani ti ya kaupak lahwi yamna dini balna yaka. Jesucristo es en quien todas las cosas permanecen. An Jisas Kraist kaupak walik ki di balna luh yaka ban kaira ban sak yaka. Jesucristo es la cabeza del cuerpo, que es la iglesia. An Jisas Kraist kaupak walik ki prias uni ta duwa yaka. Jesucristo es el principio. An Jisas Kraist yaka ki tatuna kaupak. El primogénito de entre los muertos. Ramh palni ki witing wala walyakna kaupak dauna kat yaka. A fin de que Jesucristo tenga en todo la primacía. An yakat yaka man kalda kahiti di luh yakat yaka di ramh dini sak yaka. Jesucristo, es en él que habitara toda la plenitud. An witin Jisas Kraist kaupak walik ki di ramh dini balna luh yaka ban yakat sak yaka. Por medio de Jesucristo. Witing kaupak, Jisas Kraist kaupak. Dios reconcilió todas las cosas consigo mismo. Ramh palni kiti witin kaupak yaka di luh yaka kaiwi kana sak kiti Jisas kaupak. Dios, habiendo hecho la paz. Ramh palni kiti pap Dawan kaupak di luh yaka kai kana. Por medio de la sangre de la cruz de Jesucristo. Ramh pal witin dusni pirihni kaupak yaka dawak kai kana yaka. Por medio de Jesucristo. An Jisas Kraist kaupak. Dios reconcilió todas las cosas. Ramh palni ki Dawan yaka yakat dawak bukna. Las que están en la tierra. An sau akat sak yaka. Y las que están en los cielos. An ma yakau sak yaka. En la Biblia, Baibil yaklauwi yulwi. En el Nuevo Testamento, yulwi sam yakat yulwi. En la carta a Filipenses, Filipenses kau yulwi. Capítulo 2, versículos 6 al 11. Kapitulo 2, 6, 11 yakat yulwi. Está escrito: Aput yaklauwi ulna. Cristo Jesús, Jisas Kraist yaka. El cual existía en forma de Dios, Rampalni ki witin wayani yaka Dawan wayani rang. No consideró el ser igual a Dios Rampalni witin yaka kalda kawasa rang Jisas Kraist wayani kaput Dawan yaka dona. Como algo a que aferrarse, Rambik yaka witin lakwi talna taymni kat. Sino que Jesucristo se despojó a sí mismo, Yakat dawak Jisas Kraist yaka witin dadawi sait kau kalahna rang. Tomando forma de siervo, Yakat dawak witin walanis as kapat wayani kalahna rang. Haciéndose semejante a los hombres. Rampal yakat yaka al kapat as kalahna rang. Y hallándose en forma de hombre, Yakat dawak witin wayani kapat duwi kalahna rang. Se humilló Jesucristo mismo, Yakat dawak Jisas Kraist yaka isau yakat yaklakna rang. Haciéndose obediente hasta la muerte, Yakat dawak di balna luhi kau yaka sna yaka yaklakna rang sau saitni. Y muerte de cruz. Yakat dawak dauna kat yakat kiuna rang. Por lo cual Dios también lo exaltó a Jesucristo Rampalni yaka Jisas Kraist yaka rampal yakat dawak witin yakil kalahna rang. Hasta lo sumo. An yakat dawak witin talna rang. Y le dio a Jesucristo el nombre Yakat dawak witin ayangni balna kalawi diana rang. Que es sobre todo nombre. Yakat yaka ayangni balna luhi ayangni yaka. Para que al nombre de Jesús Yakat dawak waralai Jisas ayangni yaka. Se doble toda rodilla Yakat dau muih balna luhi yaka kalasnina makulimba bahna. De los que están en el cielo Ma yakau bang balna yaka. Y en la tierra Sau akat bang yaka. Y debajo de la tierra, Sau dinit yakau bang yaka. Y toda lengua confiese que Jesucristo es Señor Rampalni ki ma yakat dau matikipas kau yuldarang ki Jisas yaka. Para gloria de Dios Padre. Ingnini nuhni yaka Papang karak. Jesucristo es el principio y el fin. Rampalni Jisas Kraist yaka tatuna kaupak kat las kat ki. Jesucristo es el que es, Jisas Kraist yaka ram din yaka witing ki. El que era Ram rang yaka. Y el que ha de venir. An kaiwarang yaka. Jesucristo es el mismo de ayer, Jisas Kraist yaka damai muihni. Hoy Wara muihni. Y por los siglos. Ban kayraban. Jesucristo vive por los siglos de los siglos. Jisas Kraist yaka ban kayraban sak ki. Jesucristo es el Amén, Jisas Kraist yaka rampalni ki Amén ki. El testigo fiel y verdadero. Rampalni yakat yaka mayang mamu mayul ki sak ki. Porque todas las promesas de Dios Rampalni wayi pramasni nuhni aka sak ki. Son en Jesucristo sí, Jisas Kraist kau walik sak ki. Y en Jesucristo amén, Jisas Kraist yaka ki rampalni amén. Para la gloria de Dios por medio de nosotros. Rampalni ki ingnini nuhni yaka mayang karak sak yaka. Jesucristo dijo: Jisas Kraist yaklauwi yulna. Yo soy el primero y el último, Yang kiti tatun yaka las kat yaka. Y el que vive y estuvo muerto, Rampalni kiti sak ki an dauna rang yaka yang kiti. Pero ahora estoy vivo por los siglos de los siglos. Kauna waralai hatak ban kayraban, ban kayraban yakat sak yang. Amén. Amén. Y tengo las llaves del infierno y de la muerte. Rampalni yang kiti yang tingki kau yaka kini yaka duta saking dauna kini yaka. Jesucristo dice: Jisas Kraist yaklauwi yulwi. Sí, vengo pronto. Rampalni mayultayang, tin dawak aiwa kiki. Amén. Amén. Ven, Señor Jesús. Rampalni ki aiwa Jisas. La gracia del Señor Jesús sea con todos. Rampalni man tingma ki nuhni yaka muih luhi karak karang. Amén. Amén.